ᱦᱮᱞᱳ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱫᱟᱭ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱛᱟ, ᱟᱨ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱛᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱮᱰᱤ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱤᱧ ᱜᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱜᱤ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱤᱲᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ, ᱯᱞᱟᱥᱴᱤᱠ ᱠᱚᱭ ᱛᱚᱞ ᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱤᱨᱤ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱨ ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱫᱟᱭ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱚᱢᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱡᱚ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱡᱚ ᱦᱟᱞᱟᱝ ᱦᱚᱲ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱛᱟᱭ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱩᱞᱦᱟᱹ ᱠᱚ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱜᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱯᱟᱞᱥᱟᱨ ᱛᱟᱭ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱯᱟᱞᱥᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮ ᱜᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱥᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱟᱱᱟᱞᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ᱾ ᱳ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱮᱭᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱠᱚ ᱢᱟᱹᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱥᱨᱟᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱹᱭ ᱟᱨᱠᱤ, ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱚᱢᱤᱨ ᱟᱡ ᱜᱚᱜᱚ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱜ ᱨᱮ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱱᱩᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱥᱟᱨᱟᱧᱡᱟᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱨᱚᱵᱟᱨ ᱦᱟᱴᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱡᱚᱱᱛᱨᱚ ᱠᱚᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱡᱚᱱᱛᱨᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱥᱛᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱚᱥᱛᱟ ᱨᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱥᱛᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟᱢ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱪᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟᱭ ᱠᱤᱪᱷᱩ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱵᱫᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱞᱮ ᱠᱟᱴ ᱫᱚ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱯᱟᱭᱤᱯ ᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱜ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱟ ᱠᱟᱫᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱦᱟᱹᱨᱤᱡ, ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱚᱨᱟᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱚᱸᱰᱮ, ᱵᱟᱝ? ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, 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 ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤᱢᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱮᱱᱫᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱮᱱᱫᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱱᱮᱰᱮ ᱦᱟᱹᱨᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱤᱸᱰᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱷᱟᱠᱟ ᱮᱥᱮᱫ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱷᱟᱠᱟ ᱮᱥᱮᱫ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱪᱷᱩ, ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱯᱟᱢᱯ ᱨᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱠᱩᱭᱞᱟᱹᱯᱟᱞ ᱨᱮ ᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱧ ᱛᱩᱞᱟᱹᱣᱮᱭᱟ ᱚᱸᱰᱮ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱞᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱥᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, "ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱫᱤ ᱛᱚᱨᱟᱭᱤᱧ ᱵᱤᱱ᱾" ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱠᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱠᱩᱭᱞᱟᱹᱯᱟᱞ ᱦᱟᱴ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱩᱠᱨᱚᱵᱟᱨ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱥ ᱯᱷᱤᱥ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱠ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱮᱢᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱟᱯᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱞᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱭ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱨᱟᱪᱟ ᱛᱟᱭ, ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱮᱥᱮᱫᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱮᱥᱮᱫᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱮᱥᱮᱫᱟᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱮᱥᱮᱫᱟᱭ, ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱠᱷᱳᱞᱚᱜᱼᱟᱭ ᱟᱨᱠᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱫᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱮᱥᱵᱮᱥᱴᱟᱨ ᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱨᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱮᱥᱵᱮᱥᱴᱟᱨ ᱜᱮ ᱮᱢᱟᱜᱼᱟᱭ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱮᱠᱟᱞ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱮ, ᱤᱱᱟᱹᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱮᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱫᱟ? ᱵᱟᱝ ᱭᱟ, ᱵᱮᱥᱤ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱮᱠᱟᱞ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱮ᱾ ᱦᱩᱸ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱸ ᱤᱭᱟᱹ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱮᱜᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ, ᱦᱟᱱᱟ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱤᱧ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱤᱧ᱾ ᱛᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱟᱞ ᱯᱟᱢᱯ ᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱨᱮ ᱯᱟᱢᱯ ᱠᱚ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱟᱣᱟ, ᱫᱟᱥ ᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱯᱟᱢᱯ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢᱤᱧ ᱠᱷᱟᱹᱲᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱩᱭᱞᱟᱹᱯᱟᱞ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱵᱟᱸᱫᱷᱣᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱨᱚ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱮᱲᱤ ᱨᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱮᱲᱤ ᱨᱮ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱠ ᱜᱮ, ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢ ᱠᱷᱟᱱ? ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱫᱤᱭᱮ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱫᱤᱭᱮ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱚᱡᱽ ᱫᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱚ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱢᱯ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱢᱯ ᱨᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱚᱲᱟᱰᱤ ᱯᱟᱢᱯ, ᱯᱚᱲᱟᱰᱤ ᱫᱟᱥ ᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱯᱮᱴᱨᱳᱞ ᱯᱟᱢᱯ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱟᱫᱚᱧ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱚᱞᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱠᱩᱭᱞᱟᱹᱯᱟᱞ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ, ᱚᱱᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱟᱞ ᱵᱟᱸᱫᱷᱣᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱨᱳᱰ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱞᱳ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱪᱤᱨᱩᱰᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱢᱟ? ᱚ, ᱚᱱᱟᱜᱮ, ᱚᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱡᱮᱠᱮ ᱥᱟᱸᱜᱟᱛ ᱠᱚᱲᱟ, ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱝ? ᱡᱮᱠᱮ ᱥᱟᱸᱜᱟᱛ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ ᱨᱮᱞᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱟᱜᱟ ᱵᱟᱜᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱵᱳᱨᱰ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱞᱮᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱛᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ, "ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ," ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱛᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱥᱚᱢᱤᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱤ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱮᱨᱤᱭᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱛᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱞᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱮᱲᱤ ᱨᱮ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱜᱟᱯᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ, ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱮᱱᱰ ᱤᱞᱮᱠᱴᱨᱚᱱᱤᱠᱥ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚ, ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ, ᱪᱤᱨᱩᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱵᱟᱞᱟᱡᱤ ᱵᱟᱥ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱩᱠᱨᱚᱵᱟᱨ ᱦᱟᱴ ᱨᱮᱱ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱩᱭᱞᱟᱹᱯᱟᱞ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱲᱤ, ᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱵᱚᱭᱦᱟᱣᱟᱜ ᱜᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ, ᱫᱚᱢᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱴᱩᱭᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱩᱴᱭᱟᱹᱣ ᱥᱟᱹᱛ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ, ᱡᱮᱞᱮᱧ ᱦᱚᱨ ᱞᱤᱧ ᱠᱷᱟᱴᱚᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱡᱩᱴᱤᱡᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ, ᱦᱮᱸ, ᱰᱚᱜᱽ ᱥᱮᱫ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟᱫ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱷᱚᱞᱳᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱚ ᱦᱚ ᱦᱚ, ᱢᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱷᱚᱞᱳᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱚᱛᱮ ᱡᱮᱠᱮ ᱥᱟᱸᱜᱟᱛᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱚᱞᱳᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱲᱟᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱮ ᱵᱟᱜᱟ ᱵᱟᱜᱤ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱫᱟ, ᱱᱩᱭ ᱵᱚᱭᱦᱟᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱤᱥᱯᱞᱮ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ, ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱜᱮᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱯᱷᱳᱱᱮ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱯᱷᱳᱱ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ, ᱵᱟᱸᱫᱷᱟᱱ ᱢᱟᱸᱫᱷᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱞᱳ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱰᱟᱹᱦᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱮᱠᱷᱚᱱᱳ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱡᱩᱞᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ 7:30, 7:30 ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, 7ᱴᱟ ᱜᱟᱱ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱤᱧ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱠᱷᱚᱱᱳ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨᱠᱤ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱴᱚᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱥᱴᱚᱞ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ, ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ᱾ ᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱹᱭᱮᱢ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱛᱟᱢ ᱚᱲᱟᱜ? ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱜᱚᱲᱟ? ᱪᱮᱫ ᱜᱚᱲᱟ? ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱜᱚᱲᱟ ᱫᱚ? ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱪᱟᱢᱯᱟ ᱜᱟᱲ, ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱫᱚᱞᱤ ᱜᱟᱲ, ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱭᱨᱤ ᱜᱟᱲ, ᱴᱩᱰᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱤᱢ ᱜᱟᱲ, ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱪᱟᱹᱭ ᱜᱟᱲ, ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢᱯᱩᱨᱤ ᱜᱟᱲ, ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱨᱵᱟᱞᱮᱭᱟᱝ ᱜᱟᱲ, ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱸᱭᱰᱟ ᱜᱟᱲ, ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱨᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱱᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱲ, ᱪᱚᱬᱮ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱠᱚᱸᱜᱮ ᱜᱟᱲ, ᱟᱨ ᱵᱮᱫᱤᱭᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱞᱚᱝ ᱜᱚᱰᱟ ᱜᱟᱲ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱟᱲ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱭᱴᱤᱝ ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱣᱨᱤᱭᱟ ᱵᱟᱢᱟ ᱜᱟᱲ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ, ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱭᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟᱴᱟᱜ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱥᱟᱣᱩᱱᱰ, ᱥᱩᱱᱫᱚᱨ ᱥᱟᱣᱩᱱᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱞᱚᱢ ᱫᱚ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱥᱟᱣᱩᱱᱰ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱥᱩᱱᱫᱚᱨ ᱥᱟᱣᱩᱱᱰ ᱦᱚᱲ ᱛᱚᱯᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱦᱚᱲ ᱛᱚᱯᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱞᱟᱭᱴᱤᱝ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱯᱤᱠᱟᱨ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱠᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱩᱱᱫᱚᱨ ᱥᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮᱬᱟ ᱵᱚᱠᱥ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱵᱚᱠᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱞᱳ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱟᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱥᱯᱤᱠᱟᱨ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱥᱟᱰᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱮᱰᱯᱷᱳᱱ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ ᱠᱷᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱜᱤ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱞᱮᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱛᱮ᱾ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱟᱞᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱟᱝ, ᱱᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱨᱠᱤ, ᱱᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱝ? ᱱᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱴᱮᱡᱽ, ᱥᱩᱱᱫᱚᱨ ᱥᱟᱣᱩᱱᱰ ᱮᱱᱰ ᱞᱟᱭᱤᱴ, ᱦᱚᱲ ᱛᱚᱯᱟ, ᱮᱭ ᱱᱚᱨᱣᱟ ᱯᱟᱦᱟᱲ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱛᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱵᱚᱨᱚ ᱯᱟᱛᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱱᱮᱥ, ᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱰᱟᱹᱦᱤ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱟᱹᱨᱤᱡ ᱵᱚᱱᱛᱚ ᱵᱚᱛᱚ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱴᱮᱡᱽ, ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱝ? ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱭᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱠᱟᱛᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱠᱟᱛᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝ ᱥᱟᱹᱛ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱴᱮᱥᱴᱤᱝ ᱡᱩᱛ ᱠᱟᱫᱟ ᱮᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱞᱤᱧ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱟᱛᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱟᱛᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱟᱛᱟ ᱮᱱᱮᱡ? ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱞᱚᱢ, ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱞᱚᱢ᱾ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱞᱚᱢ ᱯᱟᱛᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱤ? ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱟᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱪᱚᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱮᱥᱤ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱮᱠᱷᱚᱱᱳ ᱛᱟᱲᱟᱛᱟᱲᱤ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱠᱩᱪᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱨᱮᱰᱤ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱟᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱧᱮᱧᱮᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱨᱟᱢᱵᱚᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱹᱜᱩ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ, ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱛ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ, ᱟᱥᱛᱮ ᱟᱥᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ, ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱞᱤᱧ, ᱵᱟᱭᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱵᱨᱮᱠ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱡᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱮᱥᱤ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱜᱚᱞᱯᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱯᱷᱤᱴ ᱯᱷᱟᱴᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱞᱟᱭᱴᱤᱝ, ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱨᱮ ᱞᱟᱭᱴᱤᱝ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱟᱹᱭᱩᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱠᱚ ᱪᱮᱫ? ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱨᱮᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱪᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱯᱤᱞ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ ᱟᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱴᱟᱴᱟ, ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱪᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱧᱮᱧᱮᱞ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾